苏州评弹团的金丽生和盛小云在10年间里啊，合作说过好多次的武松书，深受书迷朋友的喜爱。他俩的说和唱入情入味，无可非议。更有一点的是，在刻画人物的方面也是入木三分。比方说，金丽生所起的武大郎憨厚可爱，盛小云所起的潘金莲也是生动形象，给我们留下了深刻的印象。好，今天请大家欣赏选回《金莲戏叔》，是一回心理书，如何去展开解剖，全靠演员的功夫了。好，一起来欣赏。 请听戏叔。武松景阳冈醉打猛虎，弟兄相会紫石街。武大郎随便哪哼想勿到搿位打虎英雄，就是自家个好兄弟，心里向哪哼勿开心啊。所以领仔武松到屋里向碰头潘金莲，叔嫂初逢。而且兄嫂深情厚谊，要留武松耽搁辣屋里向。搿自从武松住到阿哥屋里了，搿阿嫂潘金莲是心里向说勿出个特别高兴啊，服侍真周到。每天帮武松洗衣烧饭、铺床叠被。连武松吃饭个辰光，潘金莲坐辣边浪看好武松碗。只要看见武松碗里还剩一口了，要紧拿自家饭碗一放，跑过去帮武松添饭，搿种周到。搿么至于武大郎吃饭呢，抱歉哉，倷自家盛，搭我勿搭界了海了。一开始倒不过瘾，想多看看阿叔，但是辰光一长了，光看已经勿过瘾个哉。最好呢，搭阿叔两家头单独面对面讲讲，可惜没机会啊。哎，今朝巧哉，冬至，大雪纷飞。武松临走之前搭阿哥讲说：“阿哥啊，实梗大个雪，实梗冷个天，外头也没好生意，倷就覅出去个哉，屋里向歇歇吧。”说：“嫂嫂，倷多买点酒菜，我夜里转来，想搭阿哥两家头面对面吃吃酒，饮酒消寒，我会得早转来个。” 潘金莲是开心啊，那么机会来哉，今朝么，好搭叔叔好好叫谈谈哉。所以拿武大郎打发开，生火缸，炖酒，上楼，拍粉，点胭脂，箱子盖一开，出骨全新个行头上身，穿红着绿。下楼，火缸边浪向一坐，等叔叔转来。只看见火缸里向炉火熊熊，酒壶里向蒸汽腾腾。那叔叔还勿转家？哎呀，真是等人心急。哎，煞生头里听见外头雪地里向脚步声，嘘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 ，由远而近，来哉，叔叔来哉哇！嚯，只觉着呼吸急促，心跳加快，血压上升，要想过来开门。只听见外头脚步声，嘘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 ，自近而远。原来是个过路人，一场势推脱不差，真正白起劲了。那叔叔还勿转呢，算算辰光么，大概是要转快哉。这个，让我开出门来看看吧。所以走过来，咯嘎，门闩去脱，望准边浪向开一开，要想开门，用勿着倷开哉。外头个西北风结棍大得来，叭叭，两扇门吹开，呼咻，吹得个潘金莲眼睛侪张勿开。好不容易定一定神，对外头一看么，今朝落个是鹅毛大雪，望出去一片银装，雪雪白。哎，只看见雪雪白，紫石街口一个人，冒雪冲风，踏雪而来，啥人？叔叔啊！哦哟，等仔半日，总算拨我等着哉。 哟，好冷的天呐！朔风吹刺骨，路上少行人，遍地是银装。哦呀，怕非等俺武二啊！这大的风雪，早些归家，与哥哥围炉烤火，饮酒消寒呀。走！只看见眼睛门前个蜡烛火光会得越来越亮，越来越亮。 啊，叔叔，等得奴家好苦哦。 武松一吓得了呀，阿嫂还辣门口，门啊开，怪勿得蜡烛火光会得啊，越来越亮，越来越亮。嫂嫂，这样冷的天，难道在门首等候哥哥不成吗？ 是的，是的，等倷阿哥是我发痴哉，等你呀。 你等错人了，孩子，那等我呢，跟我哪依得过你？哎，嫂嫂，武二哪里生受得了？嫂嫂，外边冷的，快些进去。外头实梗冷，风实梗大，要吹坏身体的，还是进去，快点进去吧。 窝心啊，小姐，搿两句闲话叫我体贴了嘿，真怕我着冷呀，伤风个呀，外头冷个，还是进去吧。大胆里向，哟，叔叔来便来吧。 是。武松踏进门，第二就是门关上过手，啥体要手，实梗大个风，勿受门三个风关。对自家身浪的潮湿个鞋子一看是，哎呀，一半已经雪雪白个哉。啊，两旁边个肩膀上侪是的雪，搿么这个下下来吧。我搿个鞋子一脱，晃晃，带子一脱，哈啦！潘金莲动作搿么介快了，眼睛进来，哟，叔叔，穿得如此单薄，难道不怕冷么？ 心里向勿大适意。实梗种照顾了，武松勿习惯。对嫂嫂望望，倷虽然是我嫂嫂，我是小叔，我毕竟勿是小囡。啊，是我实梗大个人脱衣裳勿会了，还要倷来帮忙啦。对俚看看，我住到屋里向，个阿嫂个照顾了，总归有点过仔头。不过再一想，算了，毕竟是嫂嫂，还是要敬重俚。再仔细一看嘛，哎，奇怪，哪会得今朝身浪向穿红着绿，面孔上拍粉点胭脂，实梗漂亮，做啥介？ 潘金莲还觉着个呀，叔叔盯牢自家身浪向辣浪看，开心啊！今朝搿点本钿总算勿白花。啊，叔叔，是。这就是你送与奴的衣料，可好看么？ 嫂嫂，哥哥呢？ 咦，那门上去没下文个介，那么我问搿句闲话嘛，总当仔倷会得说，哦哟，漂亮个，着辣倷身浪么，高你漂亮，等倷搿句闲话个呀。弄到哥哥身浪向，嘿，弟兄感情么实在好。卖饼去了。 啊，卖饼去了。哎，嫂嫂，想今日武二出门之时，曾这样对哥哥一讲，我说哥哥，这样大的雪，这样冷的天，与我好买卖，怎么与卖饼去了？ 他也不懂得什么人情的咯。 哎，嫂嫂，并非武二责怪于你，你何不阻拦？ 哎，叔叔，你是他的兄弟，难道你家兄长那个怪脾气，你还不晓得？非来没有女婿。 我今朝太过分哉，闲话有道理个，啊，个大人呀，哪拉得了俚呢？俚也根本拉勿牢俚个。呀，今朝闲话好像过仔头，分量重着点哉，搿么迭个打声招呼吧。嫂嫂，武二粗鲁，言语之间冒犯嫂嫂，为犯死罪。 呀，叔叔就是搿点好，知错就改，马上打招呼。哟，叔叔，何出此言？请坐啊。 不，哥哥不在家，武二找寻兄长。 且慢。哎，叔叔，奴家准备了羊羔美酒，怎么你翻身就走？你懂得人情么？况且你家哥哥是要回来的，你是要转来的呀。现在你出去寻俚，等歇俚转来勿看见倷，再出去寻倷，哪是好哉？你笃弟兄两家头辣浪雪地里向兜来兜去，也勿是兜疯了。坐下，坐嘞。 那么拨俚扎牢个哉，跑勿脱个哉哇。再想阿嫂话啊，还是有点道理的。搿么呢，再坐着了。武松坐定下来个台面浪一看是，嚯哟，搿只酒水今朝丰盛得不得了，边浪向火缸里个火是旺啊。呀，啥体啊？哪会得难勿着我呢？嫂嫂，你请拿手。进门不去嘛，奴家告诉了。对面对坐定，开心啊。巴巴去嘛，巴仔两个多月哉，今朝么总算巴着自家一日天哉。 那么巴，搿么武松哪呢？坐辣个凳子浪头沉得，今朝尽量避免得来讲闲话。为啥么武松心里清爽？搿潘金莲最最欢喜搭自家讲账。搿有啥讲头呢？现在叫没办法坐定下来，一直自家心恨不得马上赶到外头，拿阿哥寻出来呀。搿你两家头没办法呀，坐辣边浪蛮尴尬。搿么哪呢？烤火吧，就身体带一点偏。火缸里个火是越来越旺，搿火光飞上来，照得武松个面色是更加红润了。 潘金莲两只眼睛独长子盯牢仔叔叔辣浪看。哦哟，叔叔实在好看啊，英姿气概。拿酒壶拿到手里，斟了两杯酒，上头一顿，哒，拿起酒杯，啊，叔叔，奴家敬酒一杯，请叔叔干了。 这还应付应付，多谢嫂嫂。干！ 哈，叔叔非但是打虎英雄，吃酒也是英雄。你看，一饮而尽。斟满第二杯。哟，叔叔，奴家敬一杯成双 醉。哎，我有骨头了嘿，那刚刚叫个你，没办法，多谢嫂嫂，干了。 呀，哎呀，今朝我豁过去个翎子，哪侪会勿回应个家？我搿个一句闲话是有骨子辣海，成双醉一语双关啊。那叔叔勿接翎子个家，有点木个家。不过想想怪也难怪，俚叫啥啦？叫武松呀，松树么是木头呀。一样一样小菜接到俚碗里。哟，叔叔，请用菜呀。 实梗种殷勤招待了，今朝武松只觉得勿适意，心里向难受呀。哟，太殷勤，却只因 辛劳，只为嫂嫂心生莫他讨。预备了飞热的酒，再与东阳糕，开后围炉把黑 笑，门外是雪地冰天，儿是门生生人，都是把路虎跳。听门外不封号，街头大雪飘，个个是冒雪冲锋把炊饼挑。我是手手真知心更焦。 啊，叔叔请啊！ 我恨不能出门相把哥哥招，这个人是心头把你追焦。 那经里人不是家生配，只能后路修上你大对他。事先想好自家关照自家，胆子大点，快点讲吧。再并下去，武大郎转来也讲不及为止。对。啊，叔叔，女婿一句话后，不计较的么？ 我晓得你半句闲话也讲，搿平常我搭哥里向攀谈辰光，你最欢喜辣边浪向插嘴，搿个性格毛病武松是清清爽爽。搿么哪能你也讲的，我讲你覅讲，你覅讲我覅听，到底讲勿过去个。嫂嫂要尊重俚个，就想得搿浪向武松耐足之心。嫂嫂，有话请讲不妨。 听说叔叔在衙门之中养了一个卖唱的女子，未知可有其事否呀？ 什么呢？有这样种事体个？嫂嫂，此话哪里听来的？ 哦，那，这隔壁王婆说的呀。 什么呢？王婆讲啊，俚闲话难好听啊，搿老太婆叫无恶不作呀。啊，平常辰光煽阴风点野火，拆游一家子人样样来事，倷还听俚闲话啊？倷听仔俚闲话，倷俚下来有得苦头了海了海。嫂嫂，素来之意岂能作真？隔壁王婆的说话，你休要信得。 啊，谁知是嘞？叔叔乃是真正人。 武二从不与女娘讲话。 那么怎么与奴说话的呢？ 哪能问得出来？你们自家人呀，你是嫂嫂呀。嫂 嫂。 你是嫂嫂呀。 哦哟，搿声嫂嫂是提到心里向的嘞。那么可以言归正传。哎，奴好有了。 今朝头一个字，俚下来正本开场有了，那么再听俚讲下去的了。嫂嫂，你又说什么？叔叔，你可知晓，奴怎样与你家哥哥配成一对有恩的？ 这。 叔叔啦。不是，是。由远而近，来哉，叔叔来哉哇！嚯，这可是呼吸急促，心跳加快，血压上升，也想过来开门。只听见外头脚步声，嘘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 。自近而远，原来是个过路人，一场事推脱不出，真正白起劲了。那叔叔为何走呢？说说辰光嘛，大概是要转快哉。这个，让我开出门来看看吧。所以走过来，咯嘎，门闩去脱，望准边浪向开一开，要想开门，用勿着倷开哉。外头个西北风结棍大得来，叭叭，两扇门吹开，呼咻，吹得个潘金莲眼睛侪张勿开。好不容易定一定神，对外头一看嘛，今朝落个是鹅毛大雪，望出去一片银装，雪雪白。哎，只看见雪雪白，紫石街口一个人，冒雪冲风，踏雪而行，啥人？叔叔啊！哦哟，等仔半日，总算拨我等着哉。 哟，好的。搿么至于武大郎吃完呢，抱歉哉，倷自家盛得我勿搭界了海了。一开始就不过瘾，想多看看阿叔，但是辰光一长了，光看已经勿过瘾个哉。再好呢，搭阿叔两家头单独面对面讲讲，可惜呒不机会啊。哎，今朝巧哉，冬至，大雪纷飞。武松临走之前搭阿哥讲啥个啊？实梗大个雪，实梗冷个天，外头也呒不好生意，倷就覅出去个哉。屋里向歇歇吧。说嫂嫂，倷多买点酒菜，我夜里转来，想搭阿哥两家头面对面吃吃酒，饮酒消寒，我会得早转来个。 潘金莲是开心啊，那么机会来哉，今朝嘛，还得叔叔好好叫谈谈哉。所以拿武大郎打发开，生火缸，登记上楼，拍粉点胭脂，箱子盖一开，出挂全新个行头上身，穿红着绿。下楼火缸边浪向一坐，等叔叔转来。只看见火缸里向炉火熊熊，酒壶里向蒸汽腾腾，那叔叔还勿转家？哎呀，真是等人心急。哎，煞煞地里听见外头雪地里向叫，是武松踏进门，调转身门关上，各闩啥体要闩，实梗大个风勿闩门三个分关。对自家身浪头着实个鞋子一看是，哎呀，一半已经雪雪白个哉，啊，两旁边个肩膀上侪是滴雪，搿么搿个下来吧，我搿个鞋子一脱，晃，晃，带子一脱， 哈啦，潘金莲动作搿么介快了，眼睛进来，哟，叔叔，穿得如此单薄，难道不怕冷么？ 心里向勿大适意，实梗种照顾了，武松勿习惯。对嫂嫂望望，倷虽然是我嫂嫂，我是小叔，我毕竟勿是小囡。阿是我实梗大个人脱衣裳勿会了，还要倷来帮忙啦。对俚看看，我住到屋里向，个阿嫂个照顾了，总归有点过仔头。不过再一想，算了，毕竟是嫂嫂，还是要敬重俚。再仔细一看嘛，哎，奇怪了，哪会得今朝身浪向穿红着绿，面孔上拍粉点胭脂，实梗漂亮，做啥家？ 潘金莲还觉着个呀，叔叔盯牢自家身浪向辣浪看，开心啊！今朝搿点本钿总算勿白花。啊，叔叔，是。这就是你送与我的衣料，可好看么？ 嫂嫂，哥哥呢？ 咦，那门上去不闻个家？ 冷的天哪！ 朔风透石骨，路上少一人，遍地是银装。哦呀，怕非等俺武二人，这大的风雪，早些归家，与哥哥围炉烤火，饮酒消寒呀。走。只看见眼睛门前个蜡烛火光会得越来越亮，越来越亮。 啊，叔叔，等得奴家好苦哦。 武松要吓得了呀，那嫂还辣门口，门啊开，怪不得蜡烛火光会得啊，越来越亮，越来越亮。嫂嫂，这样冷的天，难道在门首等候哥哥不成么？ 是的，是的，等到阿哥是个发痴哉，等你呀。 你等错人了，孩子，那等我呢？跟我哪依得过你？哎，嫂嫂，武二哪里生受得了？嫂嫂，外边冷的，快些进去。外头实梗冷，风实梗大，要吹坏身体的，还是进去，快点进去吧。 窝心啊，小姐，搿两句闲话叫我体贴了嘿，真怕我着冷呀，伤风个呀，外头冷个，还是进去吧。大胆里向，哟，叔叔，来比来吧。 苏州评弹团的金丽生和盛小云在10年间里啊，合作说过好多次的武松书，深受书迷朋友的喜爱。他俩的说和唱入情入味，无可非议。更有一点的是，在刻画人物的方面也是入木三分。比方说，金丽生所起的武大郎憨厚可爱，盛小云所起的潘金莲也是生动形象，给我们留下了深刻的印象。好，今天请大家欣赏选回《金莲戏叔》，是一回心理书，如何去展开解剖，全靠演员的功夫了。好，一起来欣赏。 听听细说。武松景阳冈醉打猛虎，弟兄相会醉摸鱼缸。武大郎随便哪分想得搿位打虎英雄，就是自家个好兄弟，心里向哪勿开心啊。至于领仔武松到屋里向碰头潘金莲，叔嫂初逢，而且兄嫂深情厚意，也留武松耽搁辣屋里向。搿自从武松住到阿哥屋里了，搿阿嫂潘金莲是心里向说勿出个特别高兴啊，服侍真周到。每天帮武松洗衣烧饭、铺床叠被，连武松吃饭个辰光，潘金莲坐辣边浪看好武松碗。只要看见武松碗里还添上一口了，伊就拿自家饭碗一放，跑过去帮武松添饭。搿种周 苏州评弹团的金丽生和盛小云在10年间里啊，合作说过好多次的武松书，深受书迷朋友的喜爱。他俩的说和唱入情入味，无可非议。更有一点的是，在刻画人物的方面也是入木三分。比方说，金丽生所起的武大郎憨厚可爱，盛小云所起的潘金莲也是生动形象，给我们留下了深刻的印象。好，今天请大家欣赏选回《金莲戏叔》，是一回心理书，如何去展开解剖，全靠演员的功夫了。好，一起来欣赏。 听听细说。武松景阳冈醉打猛虎，弟兄相会醉摸鱼缸。武大郎随便哪分想得搿位打虎英雄，就是自家个好兄弟，心里向哪勿开心啊。至于领仔武松到屋里向碰头潘金莲，叔嫂初逢，而且兄嫂深情厚意，也留武松耽搁辣屋里向。搿自从武松住到阿哥屋里了，搿阿嫂潘金莲是心里向说勿出个特别高兴啊，服侍真周到。每天帮武松洗衣烧饭、铺床叠被，连武松吃饭个辰光，潘金莲坐辣边浪看好武松碗。只要看见武松碗里还添上一口了，伊就拿自家饭碗一放，跑过去帮武松添饭。搿种周到，搿么至于武大郎吃完呢，抱歉哉，倷自家认得我勿搭界了海了。一开始就不过瘾，想多看看阿叔，但是辰光一长了，光看已经勿过瘾个哉。再后呢，搭阿叔两家头单独面对面讲讲，可惜呒不机会啊。哎，今朝巧哉，冬至，大雪纷飞。武松临走之前搭阿哥讲，说阿哥啊，实梗大个雪，实梗冷个天，外头也呒不好生意，倷就覅出去个哉。屋里向歇歇吧。说嫂嫂，倷多买点酒菜，我夜里转来，想搭阿哥两家头面对面吃吃酒，饮酒消寒，我会得早转来个。 潘金莲是开心啊，那么机会来哉，今朝么，还得叔叔好好叫谈谈哉。所以拿武大郎打发开，生火缸，登即上楼，拍粉点胭脂。箱子盖一开，出光全新的行头上身，穿红着绿。下楼，火缸边浪向一坐，等叔叔转来。只看见火缸里向炉火熊熊，酒壶里向蒸汽腾腾。那叔叔还勿转家？哎呀，真是等人心急。哎，霎时间里听见外头雪地里向脚步声，嘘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 ，由远而近，来哉。叔叔来哉哇！嚯，这可是呼吸急促，心跳加快，血压上升，也想过来开门。只听见外头脚步声，嘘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 ，自近而远。原来是个过路人，一场势推脱不差，真正白起劲了。那叔叔还勿转呢，算算辰光么，大概是要转快哉。这个，让我开出门来看看吧。所以走过来，咯嘎，门闩去脱，望准边浪向开一开，要想开门，用勿着倷开哉。外头个西北风结棍大得来，叭叭，两扇门吹开，呼咻，吹得个潘金莲眼睛侪张勿开。好不容易定一定神，对外头一看么，今朝落个是鹅毛大雪，望出去一片银装，雪雪白。哎，只看见雪雪白，紫石街口一个人，冒雪冲风，踏雪而行，啥人？叔叔啊！哦哟，等仔半日，总算拨我等着哉。 哟，好冷的天哪！朔风吹刺骨，路上少人行，遍地是银装。哦呀，怕非等俺武二人，这大的风雪，早些归家，与哥哥围炉烤火，饮酒消寒哟。走！只看见眼前门那个蜡烛火光会得越来越亮，越来讲头呢。现在叫没办法坐定下来，一直自家心恨不得马上赶到外头，我阿哥寻出来呀。搿你两家头没办法呀，坐辣边浪蛮尴尬。搿么哪能？烤火吧。就身体带一点偏，火缸里个火是越来越旺，搿火光飞上来，照得武松个面色是更加红润了。潘金莲两只眼睛独长子盯牢那叔叔辣浪看。哦哟，叔叔实在好看啊，英姿气概。拿酒壶拿到手里，斟了两杯酒，上头一顿，哒，拿起酒杯，啊，叔叔啊。奴家敬酒一杯，请叔叔干了。 这还应付应付，多谢嫂嫂。干！ 哈，叔叔非但是打虎英雄，吃酒也是英雄。你看，一饮而尽。斟满第二杯。哟，叔叔，奴家敬一杯成双 酒。哎，我有骨头了嘿，那刚刚这个，没办法，多谢嫂嫂，干了。 呀，阿姨，今朝我豁过去个翎子，哪侪会勿回应个家？我搿个一句闲话是有骨子辣海，成双酒一语双关啊。那叔叔勿接翎子个家，有点木个家。别个想想怪难怪，理解啥啦？叫武松呀，松树么是木头呀。一样一样小菜搛到伊碗里。哟，叔叔，请用菜呀。 是搿种殷勤招待了，今朝武松，只觉得勿适意。心里向难受呀。太阴森，却只因想老，只为嫂嫂心生 莫他逃，预备了飞热的酒，醉于东阳高，开后围炉把黑衣笑，门外是 雪地白月亮。 啊，叔叔，等得奴家好苦哦。 武松一吓得了呀，那嫂嫂还辣门口，门啊开，怪勿得蜡烛火光都啊，越来越亮，越来越亮。嫂嫂，这样冷的天，难道在门首等候哥哥不成吗？ 是的，是的。等到阿哥是我发痴哉，等你呀！ 你等错人了，孩子，那等我呢？跟我哪依得过你？哎，嫂嫂，武二哪里生受得了？嫂嫂，外边冷的，快些进去。外头实梗冷，风实梗大，要吹坏身体的，还是进去，快点进去吧。 窝心啊，啥体，搿两句闲话叫会体贴了嘿，当怕我着冷呀，伤风个呀，外头冷个，还是进去吧。踏到里向，哟，叔叔，来吧，来吧。哼，是，武松踏进门，第二就是门关上过手，啥体要收，实梗大个风，勿收门，三个风关。对自家身浪的潮湿个鞋子一看是，哎呀，一半已经雪雪白个哉，啊，两旁边个肩膀上侪是的雪，要么得讲，下下来吧。我搿个鞋子一脱，晃，晃，带子一脱， 哈啦，潘金莲动作搿么介快了，眼睛进来，哟，叔叔，穿得如此单薄，难道不怕冷么？ 心里向勿大适意，实梗种照顾了，武松勿习惯。对嫂嫂望望，倷虽然是我嫂嫂，我是小叔，我毕竟勿是小囡。阿是我实梗大个人脱衣裳勿会了，还要倷来帮忙啦。对俚看看，我住到屋里向个，阿嫂个照顾了，总归有点过仔头。不过再一想，算了，毕竟是嫂嫂，还是要敬重俚。再仔细一看嘛，哎，奇怪，哪会得今朝身浪向穿红着绿，面孔上拍粉点胭脂，实梗漂亮，做啥家？ 潘金莲还觉着个呀，叔叔盯牢自家身浪向辣浪看，开心啊！今朝搿点本钿总算勿白花。啊，叔叔，是。这就是你送与奴的衣料，可好看么？ 嫂嫂，哥哥 呢？哎，哪问上去没下文个家。那么我问搿句闲话嘛，总当仔倷会得说，哦哟，漂亮个，着辣倷身浪么加二漂亮，等倷搿句闲话个呀。弄到哥哥身浪向，嘿，弟兄感情嘛实在好。卖饼去了。 啊？卖饼去了？哎，嫂嫂，想今日武二出门之时，曾这样对哥哥一讲，我说哥哥，这样大的雪，这样冷的天，与我好买卖，怎么又卖饼去了？ 他也不懂得什么人情的咯。 哎，嫂嫂，并非武二责怪于你，你何不阻挡我来。 哎，叔叔，你是他的兄弟，难道你家兄长那个怪脾气，你会不晓得？非来没有女婿。 我今朝太过分，闲话有道理个，啊，个大人呀，哪拉得牢俚呢？倷也不根本拉不牢俚个。哎呀，今朝闲话好像过仔头，分量重着点子，搿么大家打声招呼吧。嫂嫂，武二粗鲁，言语之间冒犯嫂嫂，万望恕罪。 呀，叔叔就是搿点好，知错就改，马上打招呼。哟，叔叔，何出此言？请坐啊。 不，哥哥不在家，武二找寻兄长。 且慢。哎，叔叔，奴家准备了羊羔美酒，怎么你飞身就走？你懂得人情么？况且你家哥哥是要回来的，俚是要转来的呀。现在倷出去寻俚，等歇俚转来不看见倷，再出去寻倷，那是好哉。倷笃弟兄两家头辣浪雪地里向兜来兜去，也不是兜风了。坐下，坐下来。那么拨俚扎牢个是，跑勿脱个是哇？再想阿嫂闲话啊，还是有点道理个。搿么呢，再坐着了。武松坐定下来个台面浪一看是，嚯哟，搿只酒水今朝丰盛得不得了，边浪向火缸里个火一样啊。呀，啥体啊？那我的难不住你，嫂嫂，你请那坐。 既然不去嘛，奴家告坐了。对面对坐定，开心啊。巴巴去嘛，巴仔两个多月哉，今朝么总算巴着自家一日天哉。 那么不，那么武松哪里？坐辣个凳子浪头沉得，今朝尽量避免得来讲闲话。为什么武松心里清爽？搿潘金莲最最欢喜搭自家讲讲，搿有啥